ଦର୍ଶକ ବନ୍ଧୁ, ନମସ୍କାର। କୁରେପୁଲ ଟିଭିରେ ଆପଣଙ୍କୁ ସ୍ୱାଗତ। ଦେଖୁନ୍, ସବୁ ସମୟାକେ ଚାଷୀ ଭାଇମାନଙ୍କର ମନେ ମନେ ଗୁଟେ ଭାବନା ଥିସି ଯେ ମୁଇଁ ଯଦି ଧାନ ଚାଷ କରବାର୍ ଲାଗି ଯାଉଛେଁ, କେନ୍ ସମୟାକେ କେତେ ଲେଖାନ୍ ଆର୍ କାଏଁ ସାର୍ ଦେମି। ଦର୍ଶକ ବନ୍ଧୁ, ଇଟା ଯଦି ଆପଣ ଜାନବାର୍ ଲାଗି ଚାହୁଁଛନ୍, ଧାନ ଚାଷର ଫୁଲ୍ ଡିଟେଲ୍ ସାର୍, ପୁରା A ରୁ Z, ଆରମ୍ଭରୁ ଶେଷ ତକ୍, ମାନେ ବୁନା ଠାନୁ ପୁରା କାଟବାର୍ ତକ୍, ରୁଆ ନୁ ଦୁଆ ତକ୍, କେତେ ସାର୍ ଲାଗୁଛେ, କେନ୍ କେନ୍ ସମୟାକେ ଲାଗୁଛେ, କେନ୍ଟା କେତେ ଲେଖାନ୍ କରିକିରି ଦେଲେ ଯାଇକିରି ଭଲ୍ ହେସି, ତାର୍ ସାର୍ ଡିଟେଲ୍ ଆଜିର ଭିଡ଼ିଓରେ ଆମେ ଆପଣଙ୍କୁ ଦେଖାବାର୍ ଲାଗି ଯାଉଛୁଁ। ଗୁଟେ କମ୍ପ୍ଲିଟ୍ ଭିଡ଼ିଓ। ଦେଖୁନ୍, ଇଟାକେ ଅନେକ ସମୟାକେ ଫାଷ୍ଟ ଡୋଜ୍, ସେକେଣ୍ଡ ଡୋଜ୍, ଥାର୍ଡ ଡୋଜ୍ କରିକିରି ଅଲଗା ଅଲଗା ଦେଖାଯିବାର କଥା ଠାନୁ ଗୁଟେ ଠାନେ ଇ ଭିଡ଼ିଓ ଦେଖଲା ପରେ ଆପଣଙ୍କୁ ଆଉ ଦୁସରା ଦେଖବାକେ ନାଇଁ ପଡ଼େ। ଆପଣ ଅନ୍ୟ ଲୋକମାନଙ୍କୁ ମାନେ ବତେଇ ବି ପାରବେ ଯେ କେତେ ଲେଖାନ୍ ତା ମାନେ ସାର୍ ଦିଆଯାଏସି ଧାନ ଚାଷରେ। ପୁରା A ଟୁ Z, ପୁରା ସବୁ ଡିଟେଲ୍ ଇ ଭିଡ଼ିଓରେ ଆମେ ଆପଣଙ୍କୁ ଦେଖାବାର୍ ଲାଗି ଯାଉଛୁଁ। କେତନେ କେତେ ଇମ୍ପୋର୍ଟାଣ୍ଟ ଭିଡ଼ିଓ ଏ, ଟିକେ ମୂଲୁ ଶେଷ ତକ୍ ଦେଖବାର୍ ଲାଗି ଚେଷ୍ଟା କରବେ। ପୁରା ବହୁତ ଇମ୍ପୋର୍ଟାଣ୍ଟ ଜିନିଷମାନେ ଅଛେ। ଦର୍ଶକ ବନ୍ଧୁ, ଇଟା ଅନେକଟେ ଆମର ଚାଷୀ ଭାଇମାନେ ଠିକ୍ ସମୟାକେ ନେଇ ଜାନି ପାରନ୍ ବୋଲିକିରି ଚାଷରେ ଟିକେ ଆମେ କମ୍ ଇନକମ୍ରେ ରହିଯିମା, ପଛେ ରହିଯିବାର ହେସି। ଆସନ୍, ପୁରା ଡିଟେଲ୍ ସବୁ ଜାନମା। କୁରେପୁଲ ଟିଭିରେ ଆପଣଙ୍କୁ ସ୍ୱାଗତ। ଚାଷ ସମ୍ପର୍କିତ ଭିନେ ଭିନେ କଥା ସବୁ ସମୟାକେ ଆମେ ଅପଡେଟ୍ କରୁଛୁଁ, ଆଗକେ ବି ଇଟା ଜାରି ରହେବା। ପହଲା ହି ଦେଖୁଥିଲେ ଚ୍ୟାନେଲ୍କେ ଟିକେ ସବସ୍କ୍ରାଇବ୍ କରିଦେବେ, ବେଲ୍ ଆଇକନ୍କେ ବଜେଇ ଦେବେ, ଯେନ୍ସି ବି ଆମେ ନୂଆ ଭିଡ଼ିଓ ଛାଡ଼ଲେ ଆପଣ ପହଲାରୁ ଦେଖିପାରବେ। ଆସୁନ୍, ଧାନ ଚାଷର A ଟୁ Z ପୁରା ଡିଟେଲ୍ ସାର୍। ଦର୍ଶକ ବନ୍ଧୁ, ରୁଆ ଧାନର ସାର୍ ଡିଟେଲ୍ ଯେତେବେଲେ ଜାନବାର୍ ଲାଗି ହଉଛେ, ଆମେ ତିନିଟା ଜିନିଷକେ ଜାନବାକେ ପଡ଼ସି। ପହଲା ହେଲା ମୂଲ ସାର୍, ତାପରେ ପିଲ୍ ସାର୍, ତାରପରେ ଆସଲା ଥୋଡ଼ ସାର୍। ମୂଲ ସାର୍ ଗଛର ଚେରର ଉନ୍ନତି ହେବାର୍ ଲାଗି, ଚେରର ଡେଭଲପର ଲାଗି, ଚେରକେ ବନିଆ ହିସାବରେ ଫୁଟାବାର୍ ଲାଗି, ଆଗକେ ନେବାର୍ ଲାଗି, ସେଟା ହଉଛେ ମୂଲ ସାର୍। ତାପରେ ଭଲ୍ ହିସାବରେ ପିଲ୍ ଆନବାର୍ ଲାଗି ହେଲା ପିଲ୍ ସାର୍। ତାପରେ ଭଲ୍ ହିସାବରେ ଖେଣ ଆନବାର୍ ଲାଗି ହେଲା ଖେଣ ସାର୍। ଏନ୍ତା ହେଲା ତିନିଟା ସାର୍। ଆର୍ ଯୁଡ଼େ ସାର୍ ଇତାର ସାଙ୍ଗେ ମିଶି ଯାଏସି, ଟୋଟାଲ୍ ହେଲା ପାଞ୍ଚଟା ଡୋଜ୍। ମାନେ ପାଞ୍ଚଟା ଡୋଜ୍ରେ ଧାନ ଚାଷର ଟୋଟାଲ୍ ସାର୍ ସବୁ ଦିଆଯାଏସି। ଦେଖୁନ୍, ପହଲା ଯେତେବେଲକେ ଆମେ ବେସାଲ ଡୋଜ୍ ବୋଲା ହଉଛେ, ମୂଲ ସାର୍ ବୋଲା ହଉଛେ, ଇ ସମୟରେ ଆପଣ କାଣା ଦେବେ? ଆପଣ ରୁଆ କରୁଛନ୍ କି ବୁନା କରୁଛନ୍? ଯଦି ଆପଣ ବୁନା କରୁଛନ୍, ବୁନା ସମୟାକେ ପହଲା ଦେଇଦେବେ, ବୁନା ସମୟାକେ ନେଇ ଦେଲା ପରେ ଆପଣ 21 ଦିନେ ହେଲେ ବିହିଡ଼ା ସମୟାକେ ଇଟା ଦେବେ। ମାନେ ବିହିଡ଼ା ଆର୍ ରୁଆର ଯେତେବେଲେ ପହଲା 21 ଦିନ ହେଇଗଲେ, 15ରୁ 21 ଦିନରୁ ଯେତେବେଲେ ରୁଆ ହଉଛେ, ସେ ସାଙ୍ଗେ ଇଟା ସମାନ ହେଲା। ରୁଆ ଆର୍ ବିହିଡ଼ା ଦୁହିଟା ଗୁଟେ ନେ ତା ମାନେ ସମାନ ହେଲା ବୋଇଲେ ଯେନ୍ ଗୁଟେ ଡୋଜ୍ ଇଟା ରୁଆରେ ବି ଦିଆଯାଏସି ଆର୍ ବୁନାରେ ବି ଦିଆଯାଏସି। ଇଟାକେ ଭାଗ ନାପ କରିକିରି ଦେବାର୍ ହେସି। ଯଦି ଆପଣ ରୁଆ କରୁଛନ୍ ବୋଇଲେ ଦେଖୁନ୍, ରୁଆର କେନ୍ ସମୟାକେ ଦେଇପାରବେ? ଯେନ୍ ଦିନେ ରୁଉଛନ୍, ସେ ଦିନେ ଦେଇପାରବେ। 7 ଦିନ ଭିତରେ ବି ଆପଣ ଦେଇପାରବେ, ଦିନେକର ଆଗରୁ ବି ଆପଣ ଦେଇପାରବେ। ଦେଖୁନ୍, ରୁଆ ପହଲା ଡୋଜ୍ ଯେନ୍ଟା ଆମେ ବଲମା, ଫାଷ୍ଟ ବେସାଲ ଡୋଜ୍ ବୋଲା ହଉଛେ। ଇ ବେସାଲ ଡୋଜ୍ରେ ଆପଣ କାଣା ଦେବେ? ସବୁଠାନୁ ବନିଆ ହଉଛେ 12-32-16ର ହିସାବ ଗୁଟେ, ଆଉ NPKର ହିସାବ। ଇଟା ମାନେ ଯଦି ଆପଣ କେନ୍ଟା କେତେ ସାର୍ ଦେବାର ଅଛେ, ତାର ଭିନେ ଭିନେ ମାନେ ଫର୍ମେଟ୍ମାନେ ଅଛେ। ଆମେ ଆପଣଙ୍କୁ ଇ ଜାଗାରେ DAPର ଫର୍ମେଟ୍ର କଥା କହୁଛୁଁ। ଯଦି ଧାନ ଚାଷର ଲାଗି ସବୁନୁ ବେଷ୍ଟ ବନିଆ ସାର୍ ହଉଛେ DAP, ଯେନ୍ଟା ଆପଣ 45 କେଜି DAP ଗୁଟେ ଏକରରେ ଆପଣଙ୍କୁ ଦେବାକେ ପଡ଼ବା। ସେଥିରେ ଆପଣ କାଣା କରବେ? 20 କେଜି ଖଣ୍ଡେ ଆପଣ ନେଇଯିବେ ମ୍ୟୁରେଟ୍ ଅଫ୍ ପଟାସ, ପଟାସ ସାର୍। ତାର ସାଙ୍ଗେ ଆପଣ 15 କେଜି ଖଣ୍ଡେ ନେଇଯିବେ ୟୁରିଆ। ଇ ତିନିଟା ହେଲା ଇଟା ବେସାଲ ଡୋଜ୍, ଇଟା ରୁଆର। ଇତାର ସାଙ୍ଗେ ଆପଣ କାଣା କରବେ? 3ରୁ 4 କେଜି ରିଜେଣ୍ଟ, ଇଟା ପାଉଡର, ଇଟା ରୋଗ ନେଇ ଲାଗବାର୍ ଲାଗି, ଆଉ ଟେକ୍ନୋ Z 4 କେଜି, ଚେରର ଡେଭଲପମେଣ୍ଟ ସ୍ପିଡ୍ ହେବା ଆର୍ ଭଲ୍ ହିସାବରେ ମାଟକେ ମାଡ଼ିକିରି ଆଗକେ ଆନବାର୍ ଲାଗି। ଇଟା ହଉଛେ ବେସାଲ ଡୋଜ୍ ବୋଲିକିରି କୁହା ହଉଛେ। ଇଟା ଆପଣ ଏତ୍କି ଦେଇ ଦେଲା ପରେ ଏଥର ଆମେ ସେନୁ ପଲେଇ ଯିମା ଫାଷ୍ଟ ଡୋଜ୍ ଯେନ୍ଟା। ଦେଖୁନ୍, ପହଲା ବେସାଲ ଡୋଜ୍, ତାପରେ ଫାଷ୍ଟ ଡୋଜ୍। ଫାଷ୍ଟ ଡୋଜ୍ଟା ଯେନ୍ଟା କି ହଉଛେ, ଇଟା ଆପଣ ତାର ଫର୍ମେଟ୍ ହଉଛେ 21-21 ଦିନରେ ହିସାବ ଆପଣ କରତେଲ୍ ଯିବେ। ପଟାସ ଦେଇଦେବେ ଇ ଜାଗାରେ 15 କେଜି, ଆପଣ ଜିଙ୍କ୍ ହେଲା 10 କେଜି, ତାପରେ ଆପଣ ୟୁରିଆ 20ରୁ 25 କେଜି, 30 କେଜି ତକ୍ ଆପଣ ନେଇପାରବେ। ସାଗରିକା 8ରୁ 10 କେଜି ଆପଣ ନେଇଯିବେ। ଇ ଜାଗାରେ ଆପଣ ଗୁଟେ ଇନସେକ୍ଟିସାଇଡ୍ ଗୁଟେ ଦେବାର, ଯେହେତୁ ଆମେ ଆଗରୁ ଗୁଟେ ଦିଆ ହେଇଛେ, ରିଜେଣ୍ଟ GR ଦେଇଛେ, ଆମେ କାଣା ଉପର ଆଡ଼ୁ ଗୁଟେ ଫିପ୍ରୋନିଲ୍ 5%ର 500 mlର ଗୁଟେ ଆମେ ଦେଇଦେମା। ଇଟା ଗଲା ଫାଷ୍ଟ ଡୋଜ୍। ସେକେଣ୍ଡ ଡୋଜ୍ ଯେନ୍ଟା କି ଫେରଗା 3 ହପ୍ତା, 40ରୁ 45ରେ, ଇ ସମୟରେ ଆପଣ କାଣା କରିପାରବେ? 20ରୁ 25 କେଜି ଖଣ୍ଡେ ୟୁରିଆ ଆପଣ ନେଇଯିବେ। ଇଟା ସେକେଣ୍ଡ ଡୋଜ୍ରେ। ତାର ସାଙ୍ଗେ 3 କେଜି ହ୍ୟୁମିକ୍ ଏସିଡ୍, 2ରୁ 3 କେଜି ସଲଫର। ସଲଫର ଦେବେ ବୋଇଲେ ଛୋଟ ଫୋଟ ରୋଗ ରୋଗା ଇଆଡ଼ୁ ସିଆଡ଼ୁ ଆର୍ ନେଇ ହୁଏ। ତାପରେ ହ୍ୟୁମିକ୍ ଏସିଡ୍ ଗଛକେ ଏତେ ଷ୍ଟ୍ରଙ୍ଗ କରିକିରି ଆଗକେ ଆନି ଆସବା, ମାନେ ଗଛ୍ ଆର୍ କୌଣସି ରୋଗାଗ୍ରସ୍ତ ନାଇଁ ହେବା, ବହୁତ ବଢ଼ିଆ ବଢ଼ି ପାରବା। ସେକେଣ୍ଡ ଡୋଜ୍ ଗଲା। ତାପରେ ଦେଖୁନ୍, ଇ ସେକେଣ୍ଡ ଡୋଜ୍ରେ ଆପଣ କାଣା କରିପାରବେ? ଫେଟ୍ରା ନେଇ ହେଲେ ଭେଟାଗୋ, ଯେନ୍ଟା ହଉ ଗୁଟେ, ଇ ଜାଗାରେ ଆପଣ ଇନସେକ୍ଟିସାଇଡ୍ ଗୁଟେ ନେଇପାରବେ, ସେଟା ବି ହଉଛେ ସବୁଠାନୁ ବନିଆ। ତାପରେ ଆସଲା ଆପଣଙ୍କର ଥାର୍ଡ ଡୋଜ୍। 70ରୁ 75 ଦିନେ ଆପଣ ଥାର୍ଡ ଡୋଜ୍, ଯେନ୍ଥିରେ କି କାଲସିୟମ ନାଇଟ୍ରେଟ୍ 7ରୁ 8 କେଜି ନେଇଯିବେ, ବୋରନ୍ 3 କେଜି ନେଇଯିବେ। ଇ ଜାଗାରେ ଦେଖୁନ୍, ଆପଣ ଯେକୌଣସି ଗୁଟେ ଫଙ୍ଗିସାଇଡ୍ ଗୁଟେ ଆପଣଙ୍କୁ ଦେବାକେ ପଡ଼ବା। ଏମିଷ୍ଟାର ଟପ୍ ହଉ କିମ୍ବା କଷ୍ଟୋଡିଆ ହଉ, ନାଇହେଲେ ଦୁହିଟାକେ ମିଶେଇକିରି ଆଡୋଟ ବୋଲିକିରି ବି ଗୁଟେ ଆସୁଛେ, ଇଟା ବି ଦେଇପାରବେ। ନାଇହେଲେ ଫେଟ୍ରା ଭେଟାଗୋ ଭିତରୁ ଯେନ୍ଟାକେ ବି ହଉ ଆପଣ ରିପିଟ୍ କରିପାରବେ। ଇଟା ହେଲା ଆପଣଙ୍କର ଥାର୍ଡ ଡୋଜ୍। ତାପରେ ଆସଲା ଆପଣଙ୍କର ଲାଷ୍ଟ ଡୋଜ୍, ଯେନ୍ଟା କି ହଉଛେ 95ରୁ 100 ଦିନରେ ଇଟା ଆପଣ ନେଇପାରବେ। ଇନେ ଆପଣ କାଣା କରବେ? ୟୁରିଆ 15ରୁ 20 କେଜି ଆର୍ ପଟାସ 20ରୁ 25 କେଜି। ଇଟା ହେଲା ଯେନ୍ଟା କି ଆମର ଲାଷ୍ଟ ଡୋଜ୍ ବୋଲିକିରି କହେମା, 5 ନମ୍ବର ଡୋଜ୍। ଇଥିରେ ଆପଣ ଇଟାକେ ଦେଇଦେବେ। ଇଥିରେ ଫିପ୍ରୋନିଲ୍ 5% 500 ml ବି ଆପଣ ଝିଟବାର ବ୍ୟବସ୍ଥା କରିପାରବେ। ଦେଖୁନ୍, ପାଞ୍ଚଟା ସାର୍ରେ ପାଞ୍ଚଟା ଇନସେକ୍ଟିସାଇଡ୍ ବି ଆମର ଚାଲତେଲ୍ ଗଲା ଆର୍ ସାର୍ ବି ଚାଲତେଲ୍ ଗଲା। କେନ୍ସି ରୋଗ ପୋକ ବି ନାଇଁ ହୁଏ ଆର୍ କେତନେ କେତେ ବନିଆ ହେଇଥିସି। ଇଟା ଦେଖୁନ୍, ଇଟା ଆମେ ତଲ୍ ଆଡ଼ୁ ଇ ସାର୍ ଦେଲା। ଆର୍ ଗୁଟେ ସାର୍ ଯେନ୍ଟା ଇତାର୍ ସାଙ୍ଗେ ଉପର ଆଡ଼ୁ ବି ଦେବାର ମାନେ ହେଇଥିସି, ସେଟା ବି ଆର୍ ଗୁଟେ ଭିଡ଼ିଓରେ ଫେର୍ ପୁରା ଡିଟେଲ୍ କେତେଟା ସ୍ପ୍ରେ ଲାଗୁଛେ ଆମେ ଆପଣଙ୍କୁ ଦେଖାମୁ। ଆଜିର ଭିଡ଼ିଓରେ ଆମେ ଧାନର A ଟୁ Z କେତେ ସବୁ ସାର୍ ଦରକାର, ଇ ବିଷୟରେ ଆମେ ଆପଣଙ୍କୁ କହେଲୁ। ନିହାତି ହିସାବରେ ଦୁଇ କଥା ଜାନିପାରିଥିବେ ବୋଲିକିରି ଆମର ଆଶା। ଫେର୍ ଆଗକେ କିଛି ନୂଆ କଥା ଧରି କୁରେପୁଲ ଟିଭିରେ ହାଜର ହେମୁ। ଦର୍ଶକ ବନ୍ଧୁ, ଆଜିର ଭିଡ଼ିଓକେ ଇଠାନେ ରଖୁଛୁ। ନମସ୍କାର।